Ko? Corona ta. Khareli corona ka kasā atamli. I khara chi, Ukhrulli pheisā kateokha khuishok khavai leihao, leihaowei da kao chi. Chieina zimiksho khani kathum thangpamlaga, katā chi, ngasāva i chi thangtare chihaoda, i chi shimli ngarāi pamda khalei, ana khi mameikhui da ni. Ngarāi pamda khalei chiwui vang, ojā eina iri haram sowei garili da chi. Chieina, otbing chi iri haram sona kayāngli unghaimihao. Chieina a chi ngairo, eina gari alungwui, gari alungli shokrasā chi. Chiwui kuihon, suita kuihon hira khaida tatala. Achā chi matheira chi, matheikan chi. Laga mask sang, mask sang. Chihaida, ta amei nava khi phunao. Amei nava khi phunao chieina. I pāhaira chi. Shimli unglaga cha, naili azak ngateida theihaola chi. Mei, kateokha chiri shi. Laga huri shi kahai. Chieina khipā khalei chida. Chieina ini chi, chithang chi. Tamang khuiya chi nei. Khangateikha. Khangateikha. Khangateikha leimana. Khareli, ara, 2022 li ka. Iri haram Satimona Sunday school ojā sāda leilaga, chithangwui exam kasā chi, katonga ngahānkālaga ara ma lastli, iri ramting lai nili, tiffin sāmeika, khaikok ta hakmeikhala chiwui. I pa chi atam chili makaphāna thāda. Makaphāna ili ning ngasāmikahai dala. Khaikok ta chida. Mashunga. Khaikok ta chi. Ngarāichai yama chila. Khaikok ta. Chikahai. Chieina ayama shimli unglaga, ya, chi khaikok ta eina tiffin chi ngarāichai ma. Phaningkhuilaga. Chi mei. Ei. Ningshire pangphe.